Akhirnyo ambo sampai jugo di sawah ko. Galo-galo iko ambo nyambut kini ko. Nah, dak ado yang biso ngambil lagi, ambo lah sampai siko. Kalau ado nyo datang siko, siapo ajo yang datang, dak akan biso nyambil. Ambo lah patokkan galo, situ ambo. Kiri ambo, kanan ambo. Eh, kiri siko, kanan situ. Ambo galo. Jangan sampai ado orang ngambil-ngambil. Kalau ado yang ngambil, ha, ambo lah datang duluan. Akhirnyo lah sampai musim panen padi. Kalau idak musim panen padi, ambo malas ambo ke sawah-sawah. Kalau rumput-rumput dan do, dak ambo datang. Nah, kini lah mulai ndak iko. Jangan sampai yang punyo sawah ko lari, nyo lah ambil persekot ke ambo. Hah. Aduh. Kemano ambo yo? Kemano ambo? Aduh, iko lah. Maso ambo di tengah-tengah sawah ko macam iko ah. Tigo. Woi, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Aduh, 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 aduh. Siapo itu? Sampai siko tu. Ambo ke situ, kau ado situ. Ambo siko, ado kau siko. Apo kamu ini? Weh, ngapo kau cak iko? Nak ke sawah cak iko. Kau yang iko dak, ambo siko lah nak iko nuke. Kau nak nuke, ambo nuke. Ngapo kau datang? Ambo ko nuke, kau datang ke lahan, dak tau lahan kau, ko kau yo. Niru-niru ambo kau ko dak? Idak ambo nak niru, ambo lah baru mulai ambo bertahun iko lah ambo nak nyambut padi ko. Kemarin-kemarin malas ambo nyambut. Nah, niru ambo, kau kan lah tau ambo yang iko, di lahan ko ambo yang borong galo. Kau niru mentang-mentang kau kayo, katonyo kau kayo, katonyo kau iko ratu segalo ratu. Emang ambo ratu, apo kau? Jangan niru. Kena-kena ambo, nak niru apo ambo niru kau, idak pernah ambo niru kau. Ambo kebetulan nyo orang ambil persekot kek ambo lah lamo nian. Kalau nyo jual ke orang lain, macam mano idak bayar nyo ambo, lah berapo tahun ambo dak dapat tu. Lah, kalau samo tu idak nyo kebetulan, kalau samo tu. Kau ngapo pulo ke siko, pai kau ke lahan situ, dah, ke lahan siko. Ambo lah berapo tahun orang, berapo sekeluargo orang ambil siko, kakaknyo di ambo kini ko, orang yang punyo ko. Lah, ambo numpang lewat ajo siko ko. Ha. Nengok kau kan di lahan iko. Lah, kau yang reirau, reirau, ratu kecek lah ratu, gelar lah ratu, reirau, ngapo cak itu? Idak ndak ambo irau kau tu. Ngapo pulo nak ngikut kau? Apo kau? Idak ndak ambo ikut. Ambo ko lah pakso ambo ke siko. Ambo lah trauma ambo kasih persekot ke orang idak nyo bayar. Ambo duluan siko sebelum nyo panen, ambo lah siko, nyo masih mentah ko. Ambo siko. Kelak nyo lah iko kan, kalau nyo lah ngambas ko kelak, ha. Ambo lah nginap lagi siko nyo, untung nyo belum ngambas, masih gunting-gunting, ha. Idak tau ambo kau tu reirau, namonyo reirau cak itulah. Ambo mengasih persekot, persekot jugo. Ambo iko ngambik iko padi di lahan, borong kau jugo. Kau kan ratu, katonyo duit banyak, orang kayo, ngapo reirau cak itu? Pokoknyo cak iko ajo yo. Kau pailah situ. Jangan kau siko. Ambo lah tarok tandonyo siko, dari situ ke situ tu ambo yang borong iko. Duitnyo nyo lah makan. Ha, idak bisa nyo balikkan lagi. Kau kan siko ndak padi sapo? Pailah kau situ. Jadi kau nuke jugo? Iyo, ambo nuke, apo kau ndak kau? Kau lah jadi ratu, katonyo dak ratu segalo ratu. Ngapo nuke jugo, iko, apo, reirau jugo, irau orang-orang yang iko jugo pulo. Yang masih baru jugo yang ngirau jugo. Suka-suka ambo. Kau pailah kau situ. Lah, kau situ. Ambo dah lewat situ tadi. Pailah situ. Dia tidak mengerti posisinya seperti apa, aku siapa. Dia kan yang suka ngasih orang persekot itu, aku dulu juga ngambil persekot sama dia. Woi, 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 woi. Tunggu dulu semangat, koi. Wah, ngapo lepau asli, koi? Kau dulu. Wah, jangan kau lepau, kalau nyo ah. Kau dulu mau nengok kau, kau ngapo bisa lepau. Lah kau ni, kau ko. Lah, macam mano kamu lepau ngomong ambo iko, ha? Woi, kelak dulu. Kau lah mau cari, kau lah masak, kau iko ambik persekot kemarin tu. Ruponyo kau nyamar, kau ni. Nah, tu kamu kau ngecek ambo semangat po, semangat po. Ngecek kau, kamu semangat po, apo maksud kau? Kau dak tau siko. Pailah situ, ambo dak nyambut. Lah, kau bayar dulu persekot kau. Kapan ambo ambik persekot ke kau? Dak ado ambo. Kau ni kan? Eh, bukan. Kau. Ngapo kau siko? Tengok dulu. Oh, oh, ni nian kau, kau bayarlah persekot. Ambo lah nyari-nyari di mano 2 taun ko kau. Ruponyo kau lah cak iko, cak ratu-ratu, segalo ratu. Weh, sudahlah, weh. Malah kau ke siko ndak ngaku, ambil-ambil persekot orang. Iyo, ambo ko ambil persekot orang. Sekarang ko persekot ko idak banyak yang bayar. Ha, harus bayar. Sekarang ko kito ke lahan, jangan kito tunggu di rumah idak, nyo iko di lahan kito ngambil. Ha, iko ketemu kau siko, bayar persekot kau. Weh, jangan nagih siko. Baju lah bagus. Weh, jangan nagih siko, weh. Ha, cak ko ajo dak. Macam mano kalau ambo tu minjam duit ke kau, ambo ndak nyambut lagi padi? Kan? Maksudnyo kan? Ambo minjam lagi ke duit kan? Persekot ambo taun kemaren itu kan? Pas nanam itu, ha, ambo kecek bayar, ndak bayar panen ko dak? Ha. Kini ambo nak nyari tambahannyo ko harus nyambut padi orang. Ambo dak ado modal. Ha, macam mano kalau ambo tu minjam modal ke kau lagi dak? Jadi kau nak minjam modal? Yo. Persekot kau tu? Persekot ambo yang taun kemaren itu kan? Nah, kemaren baru 3 bulan inilah. Hah, lah tigo, janji ambo kemaren. Nyo ngetam, kapan nyo ngetam? Ambo janji kek kau kemaren 3 bulan kan? Nyo baru 2 bulan setengah, weh. Hah, ambo pinjam duit kau dulu, ambo nyambut padi dulu, kelak ambo persekot yang kemaren tetap. Hah, kini modal baru. Jadi cak itu? Yo. Kau nak berapo modalnyo? Ado 5 juta? Ado. Nah, ambo iko 5 juta dulu. 5 juta? Ha. Dak apo-apo. Kelak ambo bayar persekot, ambo bayar. Persekot ambo kemaren berapo dak? Lupo ambo dak. Tambah tu 5 juta, kini 5 juta, persekot kemaren. Itung, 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 sekian juta. Ha, samo duit setengah juta kemaren. Bukan 500 kan? Kemaren itu, waktu kemaren itu tu. Setengah juta. Nah, setengah juta itu. Banyak utang kau lah, banyak di catatan kau, banyak utang kau. Jadi macam mano? Jadi kau nak iko lagi? Iyo. Yo, dak apo-apo yo. Kau nak nuke? Yo, ambo nak nuke. Ah, jangan kau nuke, kau duduk manis di rumah ajo. Biar ambo nuke, yo. Kau pakai duit, yo, ambo nunggu di rumah. Yo. Kau nuke. Ajo 5 juta kau kasih ambo, ado duit kau kan? Ado, duit ambo ado. Tapi kelak dulu, weh, ambo bingung jugo kek kau, kau bayar. Apo lagi kau bingung? Kau naik iko dulu, baru ambo percayo. Kau naik sampai jauh, sampai atas itu, ambo berarti kau lah berubah nian, idak kau meliwet, idak kau iko lagi. Woi, jangan, ambo. Baru ambo, ha, duitnyo ado dalam siko. Ha, idak ambo iko, idak ngicu. Woi. Kau naik iko dulu, baru ambo percayo, dunia akhirat ambo percayo kau di muka bumi ko. Woi, tinggi. Kau ado tu, ambo kalau jangan naik kau. Naiklah, ambo nengoknyo, baru ambo percayo kek kau. Oh, tapi kau kasih ambo 5 juta, yo? Ambo lebih, kawan. Yo, setengah juta. Kau lebih, kawan, setengah juta? Yo. Berarti 7 juta? Yo. Ini orang kasih 5 juta, dia kasih setengah juta. Naiklah, naiklah. 7 juta. Yo, aman ayam. Kau awas kau ngicu ambo. Yo, ambo saksinyo iko ko. Kito kan pakai duit, sekarang pakai iko kan, pakai video-video. Jadi kau nak bukti gitu? Ha, kini kau rekamlah ambo, yo? Yo. Kalau kau Sekarang kan viral itu nah, viral kito. Ado yang viral apo ajo kito viral, itulah kito harus pakai video. Kau bukti ambo naik, kau bukti. Yo, ado bukti. Berarti kau serius cak itu nah, serius ke ambo. Tapi nyo tinggi nian. Lah nak kau duit dak? Kau kan nak nuke. Yo. Jangan kau ngicu ambo, jangan kau lari yo. Yo. Awas kau. Kalau ambo dak bisa turun kelak, kau bantu yo. Mau dorong kau. Oh, jangan, nanti jatuh lah. Cepet lah. Video kan. Hitung dulu. Ha. Hitung. Belum. Wah, cepet lah. Ha, satu. Baru satu. Wah, cepet lah. Kelak iko. Kelak malu ambo ni kau. Mesti ambo lewat kelak. Satu, satu setengah, duo. Ha, tigo. Naik cepet. Satu. Harus naik. Ayo. Jangan tinggi-tinggi. Ha, kau bersumpah. Apa lagi sumpah tu? Sumpah atas itu. Ha, sumpahlah. Sumpah kau, aku berjanji. Aku berjanji. Tidak meliwet. Tidak meliwet. Bayar utang. Bayar utang. Sekuat. Sekuat. 5,5 juta. 5,5 juta. Idak ado lu setengah, 5,5 juta. Belum kau kasih yo. Lah berapo? Kau ngutang. Setengah juta ambo kemaren nah. Cak itu ajo. Yo. Udah. Kelak turun, kelak. Hormat dulu, hormat, hormat. Macam mano boleh hormat kau? Lah, tano kau iko setia kawan. Apo iko aku? Hormat dikit. Tidak bisa. Apo cak itu hormat? Bukan hormat tu, hormat itu. Tidak bisa. Macam mano? Lah hormat. Tidak bisa hormat. Tidak bisa itu, hormat itu nonyo namonyo. Ruponyo kau kanji, ambo lari. Woi, jangan ambo cak itu. Itu apo kau? Apo cak itu? Kau. Kau duit 5,5 juta, kau siko. Kau icu ambo kau. Ambo lah banyak-banyak situ pohon itu. Lah, ambo kabur baru nak mising, baru selesai mising. Nah, siko kau, kau nak duit tadi. 5,5 juta. Nah, siko. Kau ngicu ambo, ambo lah. Saya nak ambo. Nah, nyender kau siko, kasep siko, ha, nyender. Kau dulu kau. Duit kau dulu, duit kau dulu. Kau nyender lah siko dulu. Apo kau? Tidak kau. Tidak, pokoknyo ambo dak ndak. Ambo ndak duit itu, yang setengah juta ambo ndak, yang 500 ambo ndak, yang juta-juta ambo ndak. Jadi berkali lipat. Kau janji kau tadi ambo naik pohon pinang tu, kau kasih 7 juta, kau kasih ndak tadi. Ha, kini mano duitnyo? Duitnyo ado siko. Kau jangan ngicu ambo. Kalau ambo dak bisa turun tadi, bagaimana ambo di situ sampai malam? Lah, ambo suruh kau kan biar ambo percayo ke kau. Diam lah kau situ dulu. Ambo iko nak mising siko. Asma ambo kini. Tadi dak ambo asma tadi. Kini asma ambo. Ambo ndak ganti rugi. Kau ko cak semangat poi ado jugo, yo. Tau kau semangat poi? Kau semangat poi. Ndak ajo kau ngecek ambo semangat poi. Kini ambo dak ndak tau mano duit, pokoknyo duit 500 ribu, yang 500 ndak, yang setengah juta ndak, yang 7 juta ndak. Ha, kau gabung situ. Lah dai ino ah kau, nah kau dai ino, melai ino ah kau ko. Pokoknyo dak ndak ambo, ganti rugi kau, ambo lah sesak apo, ambo lah asma ambo. Duit ado siko, nyender lah siko, capek ah. Tukar duit dulu. Nyender situ dulu. Ai, sebelah sore iko ah. Cepat lagi kia. Iko kau nak duit, diam siko, ha. Weh, apo lagi? Kau nak iko, kau. Weh, jangan, weh. Jangan kau, weh. Jangan kau, jangan. Jangan kau, jangan nian. Ambo kecek kau ke PJS, ambo kecek kau PJS kau. Kau, ambo ado PJS. Ambo kecek kau PJS kau. Kau sikso ambo, ambo keluarga Semelako Atas. PJS ambo Ibu Desi Manurung itu. Ambo kecek kau. Ada lah kau situ. Kau jangan sikso ambo. Kau nak duit ajo, bayar idak ndak. Wah, ambo bayar. Ambo kecek. Wah, jangan kau iko ambo kinci. Kau, ambo dak bisa balik. Kau tarik-tarik putus kau galak. Diam. Apo? Mano kau dak kelihatan lagi? Mano kau? Woi, jangan. Woi, jangan macam itu. Mano duitnyo? Kau nak duit? Yo. Bayar dulu pesekot kau. Bayar dulu utang kau dulu. Belum kau bayar, idak ambo lepas. Biar kau siko. Ha, besok ambo siko lagi. Asma, inilah macam mano ini? Ah, jangan kau idun. Asma mulu kau. Awas kau, ambo kecek kau ke PJS kau, kau sikso ambo kini ah. Siapo PJS? Ambo ado PJS ambo Semelako Atas tu, Ibu Desi Manurung, awak ambo keceknyo kau. Oh, cap burung. Kau, ambo dak ndak bang kami. kau. Kau bayar dulu utang kau. Bayar dulu pesekot kau yang setengah juta tadi. Ha, itulah kicu kau. Itulah namonyo karma azab. Kau lah keno azab. Biarlah kau sikak-siko. Ado keuntungan kau, kau lepas. Kalau idak, matilah siko kau. Wah, jangan kau tinggal ambo siko, aduh. Kelado jauh siko. Bayar kau utang idak? Bayar. Ha. Hei. Ini kau, kau lagi. Kau. Kau. Awas kau ya. Kurang ajar nian kau. Idak ambo terimo ambo. Ambo kecek ke orang kau. Penyiksaan. Melanggar HAM kau. Bayar utang. Kau bayar utang ambo. Bayar utang kau. Bah. Kau mengingkari janji, ambo kecek ke pengadilan kau. Oi, kau ndak ngutang, kau idak ndak bayar. Kau ndak ngutang, kau idak ndak bayar. Jangan ngutang. Sudah tu kau idak ndak dikecek niru orang. Kau niru orang. Orang iko, pai siko. Siko nuke, kau nuke. Orang buka salon, kamu salon. Sini kena ambo, usaho-usaho ambo. Ayo, reirau namonyo itu, reirau. Tau kau reirau? Ambo ratu, kau kan kena kau. Iyolah, kau lah ratu segala ratu. Jangan reirau. Katonyo ratu, katonyo kayo, katonyo banyak duit. Jangan reirau. Pokoknyo ambo ndak ngadu kau ke PJS ambo di Semelako Atas itu. Kau lah suruh ambo tadi ngicu ambo naik itu pinang. Ini kau ikat ambo di situ lagi pohon itu tu. Kelapo mini tu. Nah, kini kau tersangka kau. Eh, kau ndak ngadu? Azab, kau azab. Biarlah kau azab cak itu. Tolong ambo dulu. Azab kau. Biarlah. Mati kau, weh. Tolong ambo dulu. Kasihan juga, Bang. Capek lah. Jangan kau dorong ambo lagi ya. Iya. Kau dulu. Ngapo kau? Cak mano kaki kau? Jahat kau ini. Kau jahat kau. Ambo dana ambo. Ambo dana ambo. Ambo ndak ganti rugi. Ambo idak, ambo serius ambo. Ambo kecek ke kepolisian. Ambo kecek ke Polda kau. Ambo iko hancur, karena ambo. Kini kau ganti rugi. Anu ngapo lagi nak ganti rugi ko? Ah, kini dak. Kalau kau ndak selamat, kau ndak selamat. Nah, ambo lamo idup nanya hai. Ha, ambo nak ganti rugi, ambo nak perikso ke bidan. Ambo lecet galo. Emangnya kau hamil lah perikso ke bidan? Rahim ambo keguguran. Ambo kecek ke bidan Lince, ke Limau Pit. Ambo keguguran. Ini anak wong. Ha, kau cium. Idak ambo cayo tu. Kau jangan, idak kau cayo. Ha, kau ambil dewek. Ha. Iko ambo idak cayo. Tu kau. Terus. Terus. Ngapo kau nyetrum? Oi, weh, ngapo kau tadi kelamin ambo? Kau. Ai, dah, kau keguguran, he, kau bau kicik, kau ko. Ambo ngecek kau, ambo adukan kau, ambo nak visum ke bidan Lince Limau Pit. Kau lah itukan rahim ambo tadi. Kau taruh kaki kau. Ganti rugi kini. Ganti rugi. Laju ambo yang ganti rugi. Kau ndak aman apa idak kau? Kau ndak pulang aman kan? Iyo. Nah, kini ambo nak ganti rugi. Ganti rugi tu ado sebabnyo. Ado dari mano ganti ruginyo? Nah, kau tadi nipu ambo, naik ambo pohon pinang, kau kabur. Satu kau ikat ambo situ. Salah duo. Ambo lah jatuh-jatuh siko, kau ndak dorong lagi. Nah, tigo. Tadi rahim ambo keguguran, kau kasih ke kaki kau gitu. Ha, lampe. Kan? Yo. Ha, kini ganti rugi. 10 juta. Kau utang kau setengah juta. Utang setengah juta. Ha, kini ganti rugi 10 juta. Kini 9 juta 500 kau kasih ambo. Jadi, nang kemarin lunas, siko lunas, siko kau denda ambo ke sini. 9 juta 500. 9 juta, setengah juta. Yo. Ayo, cepatlah dikit. Akhir hari lah hujan. Macam mano iko ko duitnyo? Biar kito damai, kau ndak selamat balik, kan? Yo. Ha, damai kau. Siko duit. Banyak nian duit kau. Ko berapo ko? Ado kalau dalam ko? Ko, ha, ya. Jadilah. Ambo percayo kau, kalau kau ngicu, awas kau. Sudah, cak itu. Kini kau balik, kau aman. Ambo lagi nunggu orang ngere. Udah, idak usah, idak usah orang ngere, idak ado kini. Kau baliklah. Balik? Kau, idak ambo ngadu ke PJS, idak. Idak ambo ke bidan Lince, idak. Bidan rahim, idak. Idak. Idak sakit lagi? Idak, sembuh kini. Sembuh. Sembuh. Utang? Lunas. Pesekot? Idak ado lagi. Yo, udah. 9 juta ado di siko. Nah, sudah. Nah, aman kan? Aman. Kau aman. Jadi jangan adu ambo lagi, yo. Idak mengadu kau. Yo, kelayak, maaf ajo tadi tu. Yo. Maaf ajo. Yo, maaf, yo. Yo, jangan niru-niru orang, yo. Pesan ambo tu. Yo, idak lagi. Yo, ambo nuke, kau nuke.